ଆଜକା ଆମେ ବନାମା ମଣ୍ଡା ପିଠା। ତ ଫାଷ୍ଟ ଇଟା ଦିଆ ହେଇଛେ ପାଏନ୍, ପାଏନ୍‌ରେ ଚିନି ଦିଆ ହେଇଛେ, ସେଟା ଟିକେ ଗରମ କରା ହେଇଛେ। ଗରମ ହେଲା ପରେ ଇଥି ବଲକିଲା ପରେ ଇଥି ସୁଜି ଦେମା। ଇଟା ଦିଆ ହେଲା ସୁଜି। ସୁଜି ଦେଇକରି ଏନ୍ତା ଘଣ୍ଟା ହଉଥିସି, ନେହେଲେ ଭେଲା ଭେଲା ହେଇଯିସି, ଇଟା ଗୁଲଠୁ ଗୁଲଠୁ ହେଇଯିସି, ପଛେକା ବନାଲା ବେଲେ ଭଲ୍ ନି ହୁଏ। ସେଥିର୍ଲାଗି ଆସ୍ତେ ଆସ୍ତେ ଟିକେ ଟିକେ ଢାଲିକରି ଘଣ୍ଟା ହଉଥିସି। ଇଟା ଦିଆ ହଉଛେ ମଇଦା। ମଇଦା ଦେଲେ ଟିକେ ଧୋପ୍ ଦିଶସି, ଭଲ୍ କଲର୍ ଆଏସି, ଏଥିର୍ଲାଗି ଆମେ ମଇଦାକେ ମିଶାସୁଁ। ଇଟା ଦେଖୁନ୍, ଇଟା ଏଖେନ୍ ଇଟା ଖୁଜଟା ହେଇ ଆସଲାନ, ପୁରା ଟାନ୍ ଟାନ୍ ଯେନ୍ତା ହେଇଗଲାନ। ଏଥି ମଇଦା ଦେଇକିନା ଇଟା ପୁରା ଟାନ୍ କଲା। ଇଟା ଏଖେନ୍ ପୁରା ହେଇ ଆସଲାନ। ଏଥି ଘାଟିକିରି ଏଖେନ୍ ଉତରାମା। ଇଟା ଏଖେନ୍ ଏନ୍ତା ଟିକେ ଟିକେ କରିକିରି ଇଟା ଚିଟକା ହବା ଭଲସେ। ଇଟା ସବୁ ମିଶବା, ଇଟା ଚିକନ ହେବା କହିକିରି ସବୁ ଇଟା ମିଶା ହେସି। ଆଉ ଗୁଲଠୁ ଗାଲଠୁ ନି ରହିଯିବା, ସେଥିର୍ଲାଗି ବୋଲି ଇଟା ମିଶା ହେସି। ଇଟା ଦେଖୁନ୍, ଚିକନ ଚିକନ ହେଇ ଆସଲାନ। ଇଟା ପୁରା ଭଲସେ ଚିକନ ହେଇ ଆସଲେ ତାରପରେ ଇଟା କାଞ୍ଚି ବନାମା। ଇଟା ସେ ଖୁଦ୍ ଯେନ୍ ଥିଲା ସେ ଢେଣାଟା, ଇଟା ଛୋଟ ଛୋଟରେ ଇଟା କରା ହେଇଛେ ଏନ୍ତା। ତାରପରେ ଇଟାକେ ଏନ୍ତା ଗୋଲ କରା ହେସି। ଆଉ ଗୋଲ କରି ସାରଲା ପରେ ଇଟା ଏନ୍ତା କାଞ୍ଚି ବନା ହେସି, ଇଟା ବନା ହେଇଛେ ସବୁ ଇଟା ଏନ୍ତା। ଆଉ ଇଟା କାଞ୍ଚି ବନା ହେଇ ସରଲା ପରେ ସବୁ ଇଥି ପୁର ଦିଆ ହେବା। ପୁର ଦେଲା ପରେ ଇଟାକେ ଚିପା ହେବା। ଆଉ ଚିପି ସାରଲେ ସେନୁ ଛାନମା ଇଟାକେ। ତ ଇଟା ସବୁ ଗୁଟେ ସାଇଜରେ ଇଟା କାଞ୍ଚି ବନା ହେସି, ମୋଟା ନି ପାତଲା ନି, ଠିକ ସାଇଜରେ। ଆଉ ଇଟାକେ ପୁର ଦେସନ୍, ନଡ଼ିଆ ପୁର ଦେସନ୍, ଖିରସା ପୁର, ଖୁଆ ପୁର, ଆଉ ତାପରେ ଫଲମୂଲର ବି ଦେସନ୍, ତାପରେ ରାଏସର ବି ଦେସନ୍, ପନିପରିବା ଆଉ ଫଲମୂଲ ମିଶେଇକିନା ବି ଦେସନ୍। ତ ଯିଏ ଯେନ୍ ପ୍ରକାର ଦେଇ ପାରଲା, ଗୁରସ୍‌କେ ବି ଘାଣ୍ଟିକିନା ବି ଦେସନ୍ କେ କିଏ। ତ ଆମେ ଇଟା ଦେମା ଖିରସା ପୁର। ତ ଇଟା ତ କାଞ୍ଚି ବନି ସରଲାନ, ତାରପରେ ଇଟା ଆମେ ପୁର ଦେମା ଆଉ ମୁଡ଼ମା। ଇଟା ପୁର ଦିଆ ହେଲା, ଗୁଟେ ଥି ଇଟା ଖିରସା ପୁର ଦିଆ ହେଇଛେ, ଆଉ ଗୁଟେ ଥି ଇଟା ଖୁଆ ଦିଆ ହେଇଛେ। ଧୋପ ଧୋପଟା ଇଟା ହଉଛେ ଖୁଆ, ଆଉ ଇଟା ହଉଛେ ଖିରସା ପୁର। ତ ଇଟା ଆମେ ପୁର ଦେଇ ସାରଲା, ଏବେକା ଇଟା ମୁଡ଼ମା। ଇଟା ଏନ୍ତା ମୁଡ଼ା ହଉଛେ। ଇଟା ମଝିକେ ନି ଧରିକିରି ଏନ୍ତା ତରାଟା ଖାଲି ମୁଡ଼ବେ ଟିକେ ଟିକେ, ନହେଲେ ଚେପଟୋ ହେଇଯିବା। ଏନ୍ତା ଖାଲି ତରାନେ ଇଟା କରଲେ ଏନ୍ତା ଟିକେ ଫୁଲିକିନା ଥିବା ମଝିଟା। ଆଉ ତରାଟା ପୁରା ଜଷ୍ଟ ଟିକେ ଟିକେ ମୁଡ଼ବେ ଖାଲି। ଇଟା ଏନ୍ତା ହଉଛେ। ଇଟା ମୁଡ଼ା ହେସି। ଇଟା ଗୁଟେ କୁନାନୁ ଏନ୍ତା ବାହାର କରବେ, ଏନ୍ତା ମୁଡ଼ତେ ମୁଡ଼ତେ ଯିବେ, ତାପରେ ଇଟା ହେବା। ଇଟା ଏନ୍ତା ମୁଡ଼ଲା ବାଲାଟା ଇଟା ଏନ୍ତା ଦିଶସି, ଡିଜାଇନ ବାଲା। ଇଟା ଦେ, ଇଟା ହେନ୍ତା ମୁଡ଼ଲେ ଇଟା ଏନ୍ତା ଦେଖାଯିସି। ଇଟା ଦେଖୁନ୍, ଗୋଲ୍ କରି ସାରଲା ପରେ କାଞ୍ଚି ବନା ହେସି, କାଞ୍ଚି ବନା ହେଲା ପରେ ଏନ୍ତା ପୁର ଦିଆ ହେସି, ପୁର ଦେଲା ପରେ ଇଟା ଏନ୍ତା ବନା ହେସି, ଇଟା ଏନ୍ତାଟା ବନେଇକରି ଏନ୍ତା ମୁଡ଼ା ହେସି। ମୁଡ଼ି ସାରଲା ପରେ ଇଟା ଏନ୍ତା ଡିଜାଇନ ଯେନ୍ସି ବି ସେପରେ ଦିଆ ହେସି। ଇଟା ଗୁଟେ ଏନ୍ତା ମୁଡ଼ା ହେଇଛେ, ବାକି ଅଲଗା ଡିଜାଇନରେ ବି ମୁଡ଼ା ହେସି, ତ ରୁଟିଟା ସୁନ୍ଦର ଦିଶସି। ଇଟା ହଉଛେ ପିଠା, ମଣ୍ଡା ପିଠା ଯେନ୍ଟା ମୁଡ଼ା ହେଇଛେ, ଆଉ ଇଟା ଛନା ହଉଛେ, ଆଉ ଇଟା ଛନା ହେଲାଟା ଇଟା। ତ ଇଟା ଥିଲା ମଣ୍ଡା ପିଠାର ରେସିପି। ତ ଆପଣମାନେ ବନେଇ ଦେଖବେ ଆଉ ଖାଏବେ, କେନ୍ତା ଲାଗୁଛେ କମେଣ୍ଟସ କରିକିନା ବତାବେ, କେନ୍ତା ବନଲା ଭି କହେବେ। ଆଉ ମୁଇଁ ଆଗକେ ଭି ଆହୁରି ଏନ୍ତା ରେସିପି ବତାବି, ତ ଆପଣମାନେ ଦେଖୁଥାଉନ୍। ଆଉ ଯେନ୍ମାନେ ବି ନୂଆ ଅଛନ୍ ଚ୍ୟାନେଲରେ, ଚ୍ୟାନେଲକେ ସବସ୍କ୍ରାଇବ କରବେ ଆଉ କମେଣ୍ଟ କରିକିନା ବତାବେ, ଭଲ ଲାଗଲେ ଟିକେ ସେୟାର କରିଦେବେ। ତ ଆଜିର ଭିଡିଓ ଏତକିନେ ରଖୁଛେଁ।